Paw nar uqbyaq deuq lawr. Hawr jawr ma laq? OK, guiqlanq ma de lawr. Yawcar nga de, aqkaq yaq de. Daefle arnan nar gar caer. Daefle arnan nar gar caer. Daefle arnan, daefle arnan, daefle arnan nar gar caer. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Iqnan aqbawr myav dawq naeq mawf-eu jawr mya aqbawr. Arcuiv aernaeq. Jeq ngar ngeur nar lawr, aqyawf nuima lafkhoer jirtaq gar taq taef-a lawr. Nymr-aer nar khawf ni, nymr paw nar khawf ni aqbawr bi baw kar beu lawr. Aqjeq mir jawrgeuf nga nar, jaqlaer lar mir-aer jeq dzeur dzaeq nga maqbaw lof-eu nga lawr. Teumirnae Aqkawq taev naeq kar beu lawr, aqkawq taev naeq lawr, iqnyir taf lawr. Aqda Miqyaer guiqlanq mya lawr. Nymr-aer nar khawf ni, siqkeur ni ghae-eu lafkhoer nymr-aer nar khawf ni, aqdui ha, khoerlof-aer Miqyaer khawf Miqyaer ni khoerlof-aer jawr-eu Aqda Miqyaer guiqlanq mya. Aqbawr gharduq tiqpov guiqlanq sharnaeq ma lawr. Aqbawr gharduq guiqlanq sharnaeq nar, kar lo nymr-aer nar khawf ni aqbawr nae tiqpov parbi yaef ma lawr. Yaef paq gharduq lawr. Aqbawr gharduq tiqpov guiqlanq sharnaeq ma aqbawr. Guiqlanq sharnaeq kar beu lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer nawq-anr ciqciq mawr nae nawq-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu ma. Aqjeq mirnae nar, heugar aqbawr-euq zaqdeuq nae maqluv luv taq-eu heu yawbui bui, zanr nuikhanr shirlar-awr laqkhaq caerlar paq-aer ghae nga. Aqgeu jeq mirnae nga laer nar, aqbawr aqyawf mawqle-awr tsawrkhav khavlar-euq gar aqyawfmaf nymr-aer nar laqkhaq cawcaer naeq-awr nae ghaq bifnaeq-awr guiqlanq sharnaeq-awr Aqda Miqyaer-anr ghaq tiqpov bae shar-euq mirnae. Aqjeq mirnae nar, aqbawr khawf ni 92 khof byanlar shawr-euq mae. Aerkhawf Aqda Miqyaer nawr yawf-anr zaqmuiq jawrshar bifnaeq-eu jeq, zirbaw zirza jeq bifnaeq-eu mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Maeqpov tser daef davle ngaejawr khawf ni, aqbawr dar aqyawf khawf ni zaqmuiq jawrshar dov-awr, zirbaw zirza Aqda Miqyaer nawr tsafnaeq-awr nae, aqyawf-euq zaqmiq zaqyo deuq nae, oeqpaq oeqma oeqlaeq deuq nae, iqmyanni zajawrni aqyawf-anr gaq naeq lawr. Iqnan nymr-aer nar khawf ni, aqbawr-euq zaqdeuq yawqghaq navluf khoertav guiqlanq bikeuv-ir-awq. Aqyawfmaf nymr-aer nar yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw-awr, aqma aqda-euq aerdawq narhaq-awr huiqlar manrlar ngaejawr, aqma aqda-anr bosav-euq mirnae, Aqda Miqyaer nymr-aer nar aqyawf-euq zaqdeuq-anr mrngae zadzaq khof ngae zadawr, zaqmuiq jawrshar dov-awr, mirtsaq khoertav daef ngaejawr, zirbaw zirza-awr, zadaef muiqni Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq lawr. Iqnan aqbawr 92 khof byanlar gharduq, Aqda Miqyaer nawr yawf-anr sheuqghae naeqlaf-eu gharduq nawq-anr guiqlanq bifma laer aerkhof-awr, maeqpov tser daef daef ngaejawr khawf nae zaqmuiq jawrshar dov yawq laer nawq-anr tsafgaq lafkhoer, ngamaf-anr gaq-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr gharduq nawq-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu ma. Aqmeq. Aqbawr tiqpov yur-awr nae aer-eu nae bi Oke, darbof dae deuq laeq mq de. Oke. Laer gar haer ni, haer ni jaq laer gar, aq gar mawf-eu taq-ir. Heughaq nar-awq ni ardov mq aqli nga lawr. Heughaq nae-euq aqlaf bi tsaq-awr nae, heughaq nae ardanq bae-eu jeq pyeuf laer tov laer nya lawr. Oke, lafkhoer taq nae gar beu lawr. Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. 92 khof-anr keuvni le-eu-aq, aryar khofni bidaef ma. Aqda Miqyaer jawr nae guiqlanq bif luf lawr. Gar aqjmr-aer nar khawfni aqbawr tar aqyawf-anr khawfni dawqcawq puq-awr, hawr nae gar aqjmr-aer nar khawfni aqyawf-euq zaqbawq lawr, ardov jur, hawr nae ardov ngoq, gar aqjmr-aer nar aqshanq maer ma yawqghaq navluf, hawr nae aqtsu bawqbawq yawqghaq navluf-anr mae-aer dawqcawq puq ma. Nar gar oekeuv taq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf dawqcawq puq ma lawr. Aqjmr-aer nar khawfni tiqgar tiqgar jawr-eu iqnan, aqjmr-aer nar khawf Aqda Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, aqjmr-aer nar khawfni Aqda Miqyaer-euq guiqlanq aqbawr-euq khoertav keuvle-awr, aqyawf-euq zaq khoertav keuvle-awr nae, aqbawr-euq baqdanae, aqdui ha gar aqjmr-aer nar oe-awr nae, tiqgar tiqghaq cawq za cawq taf, za mawr taf, hawr nae aqjmr-aer nar khawfni yawbui bui lafkhoer, aqbawr khawfni zir baw zir za za-awr nae, 92 khof byanlar-eu aqyawf daefle-eu arnan lafkhoer, aqduimaf aqjmr-aer nar khawfni laqkhaq caer caer le-euq ma lawr. Teumirnae aqjmr-aer nar khawfni iqnan aryamq lafkhoer, aqbawr nar khawfni lanq tiqnan jer. Teumirnae iqnan nar lanq tiqnan jeq mae lawr. Iqnan lanq tiqnan, aqbawr nar lanq tiqnan daefle-aq jer. Arlawq yawr tiqkhof. Hawr nae aqjmr-aer nar ngar parsar noeq le. Aqbawr-anr beu, aqjmr-aer nar khawfni armawr teu, aqjmr-aer nar khawfni yawmuiq-eu armawr lafkhoer daefle-euq nya, arkhof lafkhoer daefle-euq nya laer lawr. Yawr laer nar khawfni, aqduimaf aqjmr-aer nar yawr aqduimaf siqnya mae lawr. Aqcawq nar awqkaef laer kur nga. Arlawq, Jarlif lafkhoer keuvni yawr laer aertaq-euq ghawqmya jeq jav, ghawqmya jav-awr nae, aqduimaf-anr keuvni aqjmr-aer nar Sanqpaq Miqyaer yawr laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqjmr-aer nar aqyawf yawr tiqnan daefle-euq heu, zawr poeq zawr lawq-awr nae, Aqda Miqyaer nuikhanr shir paq-aer ghae-eu arnan tiqnan lafkhoer par daefle-eu nga. Lanq aernar khawf tiqkawv mae lawr. Lanq keuvni, aqduimaf lanq laer nar guiqlanq, nar dawvlanq-eu lanq, khoer aqjmr-aer nar bawle zale-eu, hawr nae aqjmr-aer nar khawfni jeq laer myaqlar-eu laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae aqjmr-aer nar lanq nar khawf aqduimaf aer nar khawfni lanq armawr jav mae lawr lawr. Aqmawr kaqtaf-iq laer kur mae aqduimaf nar. Teukeuvni aqjmr-aer nar yawduir yanr-awr nae, aqcawq aqjmr-aer nar ghawqmya ghaq culuq-eu mae. Arlawq teumirnae aqjmr-aer nar aqbawr aqyawf-euq zir lafkhoer ghae, aqjmr-aer nar khawfni Aqda Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-eu mirnae, aqduimaf yawqghaq navluf za uiqle nga. Khoerjeq lar-awq. Tiqjawr maqya ngaeq khawf ya ngaeq laer, tiqjawr maqya khawf ya aer nya. Aqjeq baqda nga laer nar, ngaqda baqda nae ma laer lor noeq ma yawnyir deuq-ar lawq. Aerkhawf lor-a nar ngar maqya ngaeq khawf aerkhawf, Miqyaer guiqlanq bi baqda nae tsawrkhof khov lar khawf nya-aq, zaqmiq zaqyo khanq teq taef-aer jawrluf mirnae, Miqyaer baqda nae ngaeq ma-ar lawq. Aqyuif aqnyir-eu tiqghaq tiqgar jawr nae lar-euq heu-aer ma. Khoernae taef nga laer ghawqmya pu ghawqmya coer nae lar-euq ghaq mae. Tiqgar taer-euq nga laer lawr tiqpu taer lar maqngeur beu. Nar teumirnae, ya aer gaq ngar sanr lof-aer larkeuv-eu mirnae yawqghaq nar luf guiqlanq huiqma laer, tiqghaq tiqghaq laftsaf maqtsaf nya khawf-eu gar jawr nae, yawqghaq nar laftsaf keuv jeq geufma lawr aqyuif nyir-eu. Aerkhawf yawqghaq navluf gar jawr nae lar khawf, ur shar jeq aqnaq naq-awr nae, irlov larlov yawqghaq nav jir nae lar mae laer-euq, yawqghaq nav siqnya ma-ar lawq. Nar-eu mirnae yawqghaq nar luf guiqlanq huiq jeq ngaeqnaeq geufma. Garkawv kawv nga laer ngeur nar-aq, aqda lawnmr ngaq-anr aqda ma laer noeq ma-ar lawq. Aerkhawf, paqkhanr yarkhanr-euq aqyuif aqtsu lof-aer mirkhanq-euq yawqghaq nav panq mawf ma laer lor noeq-awr nae, tiqghaq tiqdawq nyiq dawq-eu tiqghaq kov pyeuf nar tiqghaq kov tov-ar lawq. Ngaq ha maernmr taer sharnoeq-awr nae pyeufler-eu garma jeq maqjav. Aerkhawf maernmr sharnoeq-awr nae paqkhanr yarkhanr gha-aer nae, puzaq daezaq gha-aer nae bawq-awr bi-awr nae, urdov gha jeq pyeuf ma-ar lawq. Nar teumirnae, urnmyawq tiq myawq urdov-aer nar-aq, nuinoeq noeq-aer nae dawq ngae ngae nar yawf-euq mae. Aerkhawf ur pyeuf laf nar-aq, aryaq yur-awr nae, arnan ghawqmya nan yur-awr nae, aqjox aqgeujeq tsaqler nae aqgeujeq maqtsaq-eu heu, tiqghaq tirghaq ja sawr-awr nae urdov jeq pyeuf ma-ar lawq aqyuif nyir-aq. Nar teumirnae, pyurshuir jav-awr nae-aq pyurshuir gardanr maqtsoeq-a laer nar khawf, pyurshuir jir gardanr tsoeq mae. Aerkhawf pyurshuir taer jav-awr nae jir mr pyeuf nya maqngeur lar. Pyurshuir khawf loq mae, tsawrhaq khawf loq laer, ghaq ghawq loq laer, jamaeq jawrsawr ghawq loq mirnae, ngaq maernmr taer-eu nmr-aq garkawv jir maqdov-awr nya ya lawq. Euqloq taer janr ghawq nya, puzaq daezaq khawr nae aqyuif nyir aqghorzaq oer gha-awr nae ja tsaq ja dzawr-awr nae, aqjox ya mr-eu shar-eu laer laer lafkhmq jir-awr nae, ja tsaq-awr nae mr jeq pyeuf ma-ar lawq. Nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir tiqghaq tiqgar jawr nae lar khawf yawqghaq nar luf guiqlanq huiqma laer ma. Nar-aq kar no, gar nae ardanq bae nar tiqgar puzaq daezaq nae uqnyoer jawr nae lavsav deuq yawqghaq na luf tiqkawv lof dzaq ma laer ma. Maqkuir-awq tiqghaq lof dzaq tar ngar taq uq-ir laer lar-awq. Nar, par dzaq par dawr naeq-aer nae hawq nya-aq, taq or-ir laer mawf-eu jeq geuf ma. Nymr gar aqduimaf dzaq gha nar, tiq ghaq tiq gar jawr kur nae, tsawrmawq mawq-ir gar guiqlanq shar ma laer noeq mirnae, zaqguq deuq maqkur ni, aqduimaf lof tsawrkhof khof lar-euq, tsawrkhav ma ghawr tsawrkhav aqda kur taq-awr nae, aqcir bi gur ma-a lawq. Nar teumirnae mircif nae oe deuq nmr-aq, yagaq nga. Aerkhawf maqoe deuq maq yagaq jir jawrganq taef-a. Nar teumirnae, aqduimaf dawqtawv aqkazaq mirnae, aqkar dawqtsuif ngae mirnae, maqgur nya nae maqngeur nmr-aq, yawqghaq navluf ghovshaw lar mae laer aer jeq geuf ma. Nar teumir aqkazaq nga laer ngeur nar-aq, gawqjawq gawqdur jawr nae huiqlar mirnae meuq maqof tiq mq te nga aqduimaf lawr. Aerkhawf meuq maqof nga laer-aq, arbof maqya dzaw gar nae, arhu aqduimaf tsawrghof 20 khof-anr nae ngaeq-eu dawqkawq teu iqnan keuvni zmqtsaf nya mir-aer, aqkaq nar teu hmr muiq mir-a laer noeq ma. Maqngaeq-aer ni yawqha dawq zmq ya lawr. Nar teumir mircif teumya ghaq gur ghae le ghawq ni, ngamaf-euq sharnoeq noeq ma maqgur nya khawf ni aqkar dawqtsuif mirnae, tiq ghaq tiqjeq gur mir-aer aqjeq laer gur maqsiq laer noeq ma. Aerkhawf tiq ghaq tiqjeq laer gur dov nya nga. Teumya ghaq-awq tiq ghaq tiqjeq gur nga. Aqkar dawq ngaeq gar nae lawr, maqtaf ler nyi gur pav nya mir-a laer ngamaf jeq tawr shir noeq noeq ma. Nar teumir-aer, aqkar nawr-euq hawq dzaq dae nga laer-aq, taq or-ir laer jeq geuf ma. Aqgar zaqmiq aqbur khawf nae zaqyo aqli aqcir gur jeq jav ma laer lawr. Taqmaer yawqghaq nav tiqkawv lawr narhaq caw-awr nae, tiqkawv lawr-aer jawrcif ler nae arlawr lawr ghawq ma laer aqyuif nyir bae-eu gar jawr nae yawqghaq navluf aqlaf tsaf keuv jeq geuf ma de. Ngar nar-aq arlawq, aqghoe dar-euq baqdanae Miqyaer guiqlanq baqdanae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Ngar nar-aq, aqghoe aqmui laer kurtaq-awr nae arhubav nyiq par khof-awr nae gar ya jawrlar nar, aqghoe ngoq-awr nae aqghoe maer ghaq nya nmr-euq aqnyir geuf nae jawr ma. Ngar nar-aq jeuq-aer ca paw nar-aq poeqtoeq guq le lawq. Awq, poeqtoeq guq mirnae khoerngae, ngaqma maq aqghoe darmaf tiqkawv lof jawr-euq mirnae-euq, aqghoe aqmui sawr-awr nae jawr-eu ma. Nar khoer navmaqtser ngaq-euq aqda lof-aer dur nae jawr ma arlawq. Nar-eu mirnae ngaqmaq pu paw der paw nar-aq arhu-aq, aqghoe maer haq nae aqjawr ngae-aq aqghoe maer haq taq jawr-eu lof-aer, aqghoe maer maqjawr ir khawf ni ngaqmaq hawr pyav nmq ma arlawq. Arnar khoer navmaqtser gar aqduimaf pu dae paw aer ma. Heugar ngaqmaq aqghoe dar-eu baqdanae aqyuif aqnyir tsawrcawq aqghoe zaq oer, garmanr jawr-eu maqaer, dawqpae jawr-eu maqaer, yawqghaq navluf lar-euq dawqcawq pu-awr duq taq ma arlawq. Awq, ngar awq ni uqshoe aqghoe maer aer mae arlawq. Khoer navmaqtser, aqjeq mirnae nar ngar laqkhaq caer nya. Pu zaq daeq zaq pyeuf-awr nae aqghoe zaq oer pyeuf-eu mirnae ngaqmaq-euq aqma da khawf ngeur, ngaqmaq-euq paqmawq khawf ngeur ma. Nawmaf arnyi kaq taef maqngeur. Iqnan nar, aqheugar-anr aqghoe dar ghoe tser nyiq khof byanlar nae-eu aqduimaf zirjeuq tsaf-eu, aqyawf-anr bae laf tsaf tsaf lar laer lar-euq lof-aer, aqyawf-euq zaqmiqzaq yaw pyeuf-eu nae, aqyawf-euq arjeuq arca pyeuflar jir-euq, aqyawf paeqzaq taef maqngeur-eu, aqduimaf jir laqkhaq caer ma arlawq. Khoermirnae aqduimaf laqkhaq maqcaer caw nar, aqyawf paeqzaq taef laqkhaq caer-eu maqloq-a. Maqngeur ma, aqyawf paeqzaq taef bijanr haw lawr, aqduimaf maqlar uiq nawr aqyawf paeqzaq tiqjeq maqjanr nya arlawq. Nar mirnae gar yalar uiq-eu tsawrcawq aqghoe zaq oer daqyan, dawqpae garmanr jawr-eu yawqghaq navluf-anr tav, yawqghaq navluf-anr hageuf ma arlawq, ngaqma kaq arlawq. Aqjeq mirnae nar, aqghoe maer hawr aqghoe ngoq aqghoe jur maernmr nae janr-eu arnyi guq taef maqngeur-eu, ngaqma ngaqmaf pu khawf ni khanqsaer jav mir-a. Aqjeq mirnae nar, pu tsov tiqgar dir nga laer-aq, yarsaq tiqgar maqdir-a laer, aer-awr jeq coqgaq tiqgar maqdir-a laer aer mae lawr arlawq. Yarsaq tiqgar dir nga laer, aqsanqmanr tiqgar maqdir-a laer aer mae lawr de arlawq. Aer heulof durni, yawshaq hawq pur yajawr, smrmuiq hawq pur yajawr-eu mirnae, ngaqmaf yawshaq yawzanq tser ghaq jawrgar-anr, aqyawfnyaf nmr smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr khawf, ngaqmaf pu-eu khanqsaer jav mir-a. Laqkhaq caer nya. Mirkhanq-anr lar-euq tsawrcawq aqghoe zaq oer yawqghaq navluf guiqlanq huiq de. Ngaqma kaq aqyawf paeqzaq maqaer, ngaqma kaq maqaer, ngaqmaf guiqlanq maqbi nya nya. Aerkhawf aqduimaf mrkar sharkar aqduimaf ir-eu nyiq shawq nae, haq aqkar nawr nae ir-awr nae aqduimaf kharlu kharla-ir gar-anr, aqduimaf-euq aqpoeq piq, aqduimaf-euq Miqyaer yawqghaq navluf-anr hawtoeq hawpir nae, yawqghaq navluf-anr bosav naeq mae arlawq. Aqduimaf mr-eu yadzaq khawf nga yadawr mae yawqghaq navluf. Khoernav maqtser, nargawr ghaq baq byav byav mir-a laer noeq-eu khawf ni, heugar yawbui yawbui-anr ngaqma kaq-anr lar-eu baqdanae yawqghaq navluf taqler cir taef-a laer yawqghaq navluf-anr, heulof-aer bijav mawf mir-a arlawq. Khoermirnae yawqghaq navluf-anr tiqgar tiqdawq dawq-awr hawq heulof-aer mawf mir-a. Arnar aqkar nawr-awr aqduimaf kaq, aqkar nawr-awr aqduimaf kaq arlawq. Aqduimaf kaq mrzaq sharzaq deuq nar, aqkar nawr-awr aryaq maqjav-eu laer baw arlawq. Aqduimaf-euq mr zaq shar zaq aqduimaf kaq deuq tiqpov narhaq naeqlaf lawq. Heugar aqkar nawr-eu arsaq saqlar nae hawqjeq shar-eu nar, aqcawq mirkhanq nae oe-eu deuq nymr-aq nargawr khawf maqjav, tiqjeq yanr jeq maqjav lawq. Khoermirnae hawqjeq shar-eu gar tiqjeq bae yaef ghaq kurjawq lawq. Aqduimaf yawsanr ma yawqghaq navluf aqyuif aqnyir deuq hawr nae puqzaq deuq zaq deuq nar, aqyawf paeq zaq ma de, tiqpaeq zaq tiqmaer nmr ma de iqnan-a lawq. Awr mirnae tsawrcawq aqgeu zaq-ir, yawqghaq yawq ir-euq maqkaq, aryaq keuvlar nar, yawqha tsawrhaq yawqha, yawqha aqyuif nyir yawqha-anr bi aer keuv mawfnya lawq. Awq, heunar guiqlanq shar-eu aryaq tsaqlar nae, arsaq saqlar-eu keuvlar mirnae lawq. Gar laftsaf tsaflar taf nar, hawqjeq shar-eu ardanq baelar mirnae, arnav gar hawqjeq tiqjeq-anr bae yaef ghaq jawr naeqlaf-anr nae aqduimaf hawteq hawpir lavsav de-a lawq. Aqgeu jeq aqduimaf nae zanqtaq-euq teu, aqduimaf nae hawq mr tarsaq ghae-euq aqyawf paeq zaq nae zanqtaq-euq lof-aer, aqduimaf nae laeqhmq lavsav taq-anr nae bijav-euq, aqgeu hmq-anr maqloq maqbyan nga laer hawlof hawbyan naeq-aer nae-eu, hawpir naeqlaf-a lawq, yawqghaq navluf-a lawq. Awq mirnae, heugar aqgeu jeq maqbyan-eu maqkaq-aer ma. Aqyawf paeq zaq-anr maqguv-a lawq. Ngamaf puqzaq deuq guv-a lawq. Awq, hawq nymr tarsaq ghae nar aqgeu jeq maqloq-eu khawfni, aqyawf paeq zaq-anr taq aer lawq. Ngamaf kaq laer aer-awq-a maqbyan hmq-a de-a lawq. Mirnae, yawqghaq navluf dawqcawq heulof ya puq mir-a. Mirnae aqkar nawr mr-eu shar-eu nar, yawqghaq navluf, heugar leq-eu bawdzer hawqjeq maqjav deuq jir hawqjeq shar-awr nae-eu, aqduimaf tsawrcawq daqyan deuq-anr yawmuiq muiq yar lavsav nga-a lawq. Ngar aer nar nymr aryaq ha myav taef-a nymr gar aqghoer tsaq bifnaeq ma. Taqma tircir maqjir nga. Nawpaeq deuq lar-awr tsafdui dui-awq le. Nawpaeq tsafdui nar nawmaf deuq uqkar-ir-awq ma. Aer pawdzer uqkar-ir le, paw tawq le. Nawpaeq tsaf nawpaeq tersaq jir-aq tiqbif naeq mawfnya-aer bifnaeq-awq. Nawpaeq aqjeq bifnaeq mawf-aer bifnaeq le. Tawrmar aqjeq nyir teu taef-aer dawqtawq le, aqjeq nyir teu taef yawpaeq aqpaer tircir maqjan jir nga, uqpaq uqma yabaer mir-a lawr. Heugar nae lar tav nar, aqkar baw-eu pawdzer bi of-eu nae janr taq naeq-awq. Nar nawpaeq uqpaq aqtsu maqbawq yawbaer mae lawr. Heugar uqkar-ir nae gar lar deuq bae maqmyaq khawf nuima keuv lafkhoer nae-eu, teu, nawpaeq lafsawq aqjeq janr taq laer bifnaeq gar aqjeq nyir nar deuq bae lawr. Teumirnae gar caevka-iq nga laer-aq, uqpaq uqma arnav bae khawf tiqpov bi haw lawr. Heugar jawr nae cawq-iq aqnyir gar, iqnan gar lar deuq bae tiqpov lafsawq bifnaeq-a lawr. Janr ngaq nar paw uqkar nawpaeq le. Taeq dawq taeq dawq-aer taef ma. Arcir yawbaer ma. Aqyawf yawqyawq keuq ma yawbaer nae arcir civ yadawq naeq nga le. Teumirnae laftsaf tsaf-awq nae putsaf laer janr taq ma-awq. Aqgar irkanr laer mqpar janr ma laer lawr. Iqpaq iqma maqjir. Iqpaq iqma teunar lar iqpaq iqma yawluf laf-anr le-aer bae. Aqluf laf-anr bae kawq, aqluf laf-anr bae kawq. Yawr ma, yawr ma. Taeq dawqtawq le. Iqpaq iqma de baer-a. Tawr safnaeq nar laftsaf safnaeq nar ghaq. Arcir maqjir-a yawpaeq. Yawpaeq bi janr jir-a. Yawpaeq luf lar ni jir-a. Nawpaeq deuq aqtsu ghawqmya baer mae lawr, arnya ghaq baer-euq gar yawf-aer nae aqcawq-anr bae lafsawq tiqpov bifnaeq le. Taq tae taq tae taq tae de, aqda zaq-a aqda. Kawr taf-aer taq-a, nawpaeq arcir-awr shar coer taf nae aqcawq ghawqmya lofluf nga nae awqtsar. Aqpur jeq mae lawr, aqtsar tsof mirnae. Nawpaeq arcir coer-awr shar coer janrnaeq-a lawr. Kawrler le kawrler le-a, aqsir yawbaer ma. Dawqkawq kawq nir ni lawr. Laf ni lar dawqkawq kawq ni. Taqkar cuiv laer baq yawq dzer dawrbof tae. Nawpaeq arcir-awr shar coer janr nga le nawpaeq le. Cawq iq nyir deuq nyir dawqluf ngae-awr, tawr nar, aqyuif aqnyir gar nuima keuv nae lar deuq, lar dav nya nga. Aqyawf paq-a, iqpaq oeq ma, jir ngaq-a lawq, par jawr taeq-awq maqpar bi lar ma, yawmuiq lar deuq heu nar aqyuif aqnyir-anr yaqdiq ma le. Arlawr arlawr lar dav yawq nar-awq lar. Arlawq, gar nuima keuv nae oekeuv lar keuv aqyuif aqnyir deuq-awq. Pyurshuir lar maqya ghae-ar lawr. Aerkhawf ni, nuima keuv laftsaf taq naeq-aer lawr. Aqbawr yawqha khof kawvlar mirnae-eu. Heu nar laftsaf tsaf laer lof nga de lawr. Yawqha navluf laer, aqyuif aqnyir deuq de lawr. Ghawqmyani janr-aq, aryamq ghawqmyanr taqyuf jir de tiq ghaq. Teumirnae lawr lawr ngae de, aqmuiq khawf bawq-awr de. Pyurshuir lar maqya ghae-ar nuima keuv nae oekeuv tae-awq ni, noeqmuiq saer nae guiqlanq bihuiq le ma. Yawqghaq navluf lawr, daq-anr aer geuf nga. Zirbaw de laer nae nar-awq geuf nya nga. Maqngeur nar tsawrhaq yawmyaq mir-aer lawr. Zirbaw de tiq yar khov bi daef ma laer. Tov lawr ya geuf nga. Yawqha navle mawf mir lawr. Arlawq, ardui paeqzaq mr zaq shar zaq deuq nar hawqjeq laeqhmq arlawq. Mr zaq shar zaq deuq hawqjeq laeqhmq de aqdui paeqzaq arlawq. Aqgar daqyan deuq laftsaf tsaf kaq-anr bae-euq aqduimaf hawqjeq laeqhmq nawr nawr de. Dzaqdawr-eu aryaq keuvlar mae. Mirnae arlawq, mirnae guiqlanq ni shar tsaq jir maeqlar de arlawq. Khoermirnae yawqghaq navluf aqduimaf kaq deuq-aq taqtaeq siq arlawq. Yawqghaq navluf hawqjeq aqter laeqhmq arlawq. Hawqjeq laeqhmq nae-euq tsawrhaq yawmyaq nga le lawr. Aqduimaf kaq deuq-aq tsawrmawq deuq maqngeur nar zaqguq deuq maqya nuir arlawq. Aqduimaf kaq taqnuir arlawq. Mirnae tsawrcawq daqyan deuq nar tiqjeq-anr bae yaeqghaq maqjawr nar, yaeqghaq jawrjawr naeqlaf arlawq. Nar mirnae aqduimaf tsawrmawq tsawrkhav deuq maqngeur nar, zaqguq deuq-aq aqduimaf hawqjeq maqya jawr-a siq arlawq. Hawqjeq jawr maqdan siq-a arlawq. Mirnae tsawrmawq tsawrkhav deuq nar tsawrcawq daqyan naeq-aer jawr-ir arlawq. Tsawrcawq daqyan deuq hawr nae tsawrmawq deuq tiqgar tiqghaq ghaq-aer naeq-aer jawr keuq lawq. Aqduimaf tsawrmawq arlawq. Nar zaqguq deuq nar yawqghaq navluf khar ghaenya lof-aer nae nyiq canlar nae daeq yawqghaq navluf nmr nar, hawq zanqgar nae khawf ni nargawr puq lar, ircuf zanqgar nae khawf ni nargawr nar lar laer, khoermirnae aqduimaf maqkuir nya laer taqnoeq arlawq. Yawqha mawrdo yawqha hawq shaqgaq arlawq. Maqdzaq maqdawr nar aryamq mawrdo maqnyiq maqbyan. Mirnae aqduimaf ghaq paq ghaq bi bi lar-eu mirnae, dzaqkuir dawrkuir naeqlaf-awq laer, dzaqdaev dawrdaev naeqlaf laer, ngamaf kaq nae khar laeqhmq-eu lof-aer, maqkuir hmq